Pules ma taliatas Uisneno in kanan. Natuin bi tabu i hit taek ten anbi kanal YouTube YKB GKI TV Uab Meto henati tnen An Knino nako surat Wasiat. Neu un henati alakit tonen. Mokan kai Usi, leka hai mnen mini Ho An Knino. Ma mtaku kai mek Ho Asmanam Knino, bi tabu i tal namsop. Amin. An Knino le hit tnen in nakan nak: Atoni amneot ma atoni asanat. Mabetian bi Maleaki nakan 3, ela 13 talantia 18. Ma atupus neu kit mabetian bi ela 18, le in hanan nak: Ma hi mes mihin atoni amneot ma atoni asanat. Ma hi msa mes mihin atoni le naki, antola ma anpules neu Uisneno, ma atoni le in ka naki ma ka ntola ma anpules fa neu Uisneno. Ama ena, oli tata, anbi hit monik kalu hit teuk tok atoni. Fe-fe hit teuk tok tuaf le nak: Au le i atoin apalsait, au le i atoin ma'uisneno. Mes ale kanan uab ma molok le i ala nbi in hanan, tapi bi in nekan in ka nanaoba natuin fa lasi le in molok. Le i fani on lais puiba mese neu in aok bian, mes lais fani msa, anfani msa on lais puiba neu Uisneno. Atoni le naki neu Uisneno, hit tahin in le nane anbi in monin neno-neno. In ka ala nauab ma namolok fa, mes in nanaoba ale kanan plenat-plenat Uisneno. Ma atoni le in ka naki fa neu Uisneno, in mes ala uab, leka in namolok namas ma naleok. Mes leka antia neu in moet, in ka nmoe fa natuin ale kanan molok ai uab le in nauab nalalien. Ama ena, oli tata anbi manekan Usif Yesus, anbi An Knino hit tatnen ansaksi neu kit nak: Mes antia in tabun hit tahin ma takek atoni le namneo-namneo in palsai neu Uisneno oke te naki anbi lais Uisneno, ma in pules ma naliatas ala neu Uisneno. Ma mes antia in tabun msa hit tahin atoni le in ka naki fa neu Uisneno. In ala molok ai uab neu nak in palsai neu Uisneno, mes anbi in mone't in ka naki fa. Es nane nbi tabu i An Knino ansaksi neu kit nak, atoni le naki namneo-namneo neu Uisneno, in mes nate napen tetus, honis ma aomina nako Uisneno. In mes matola ma mapanat anbi ale kanan in lanan monit sin. Ma in mes napen lanan-lanan alekot leka in naeuk nok maneat susel manukat. Ma atoni le ka naki fa neu Uisneno, mes in nseu in fuan leka ntia in tabun. In mes nasuis on natuin in naseke anbi ale kanan lanan. In ka nit fa lanan alekot henati in nanaoba ale kanan lasi. Bi tabu i alakit tafnek nok naki ma palsai. Taton anbi hit uab molok, ma taton anbi hit moe, tak hit natuin Usi kit on nane. Ma alakit tonen. Neu Ho A'am nok alekot, Koi Usi, bab kai bi hai monim neno-neno, nako tabu i talantia nabalbal. Amin. Kaisa tnikan henati hit like, subscribe, ma